Читаю текст Пертти Виртаранта. Suksed. No mimoižed oldi vahnoil mužikoil suksed? No mečnikoil oldi osobennoid suksed. Ei ku nuad ajelti dorogad müöi. Mečnikoil oldi levedambad suksed, i ne oldi enimälei valittu nečiše suakoivuhaižes. Kačo, suakoivuhaine se on kova i tulou libedamb. Suksed oldi, n'okad oldi kidžerzoitettu, keškkoht oli ninga, kolme sormed märitti. Ku suksed paned vastakoši pohd'ad, märitti kolme sormed, štobi mäniš, a d'älgele vie pidetti ninga, štobi nel' sormed šihe väli mäniš sondalei. Nil tuli äijäd kebdem ajada suksil. No ne oldi ei ülen pitkäd suksed, a vähä levkedembad oli. Toši oli lume se pehmed. Pehmedal lumel hot' oli, tiedad, vähä dügedemb ajada nil, a mečnikois oli punalzuda kebdem lühüdil suksil. A sun pidetti sentä tovdem, što kebdem oli ajada. Ku vai ninga d'algan nuštid, se abut'. Šigal piäi sun se potkaiš lumes, ei muga, tiedad. A ku koval hangel suksed, suksil ajelime hirvid, se äijän abutti. Äijäd kebdem oli nil suksil ajada. Müö kodiš tervedelime, ei olnu krasittu. Kodiš ku tervad, keitime muga tervad. Panime vähäižen d'ogtid, šid panime razvad, šid sen keitime hüvin. Ševelime razvanke da tervan sen. Tiedad, šid voidime šil. No voidime em müö ülen äijäl. Ku voidime, tiedad, i potom oli rozveduttu tuli. Tulel piäl ninga sen, tiedad, lämbitime. Se kai keras mäni šinna. Lämbitime, se ku mäni šinna, šid ninga träpičal hieroime skrädu se, tiedad, tuli ka kui ülen diä libed. Keväded ajelime hangel kons, tiedad, ka ei hang šüönu. Kačo, ku erähäd laditti, suksmaster oli tämä Ruačarves Mašin Sergoi. Enim šigal suksid ostetti. No a müö Miträižem Pjotr Ivaničanke, Onekijan Fed'oi tož oli, iče ladime suksid. Ajelime keväd ünnäi hanged müöi, ka ei tundunu, štobi bokas oliš lähtenu terv se järe. Ei voinu skrebeda. Vai ku čut' pikoi vähäižel. A ku Sergoin laditud oldi ku koivuhaižes ot nečil kaskes koivuhaižed, se tuli pehmed, se ühtes kevädes kai mäni, šüöi bokad. Pehmed oli koivuhaine. Kulidgo, što ende mečnikoil suksen al oli karvnahke? Oli pedran karv, se minä kulin se, tiedad, mintäi pidetti. Pidetti. Ei tieda, meil ei olnu. Se pidetti ku ende a ajetti, ni ükš savak kädes oli, a d'älgele ajetti, kakš savakod kädes. Oli, kačo, kakš savakod on kädes, ka hot' mittei mägi, šinä noužid savakoin n'okas. Ne oldi nahkaižed püöräd, tiedad. Ei uppanu muga, hot' mittei mägi, noužid savakoin vuohe. A ku ükš savak oli, značit ei voinu šinä mägi nousta. A ku ned oldi, suai mägi nousta. Se oli karv se müödäi piäi. Tagaze piäi suks ei ku suai valumai, ka ne karvad vastatti. Se oli tože hüvä. Nu, meil ei olnu. Müö emme pidettu. Se tuli sukš vähä dügedemb, jesli lumes ajada. Ka hän vähä dügedemb. Minä nägin toko, müö emme pidettu. Kusbo nägid? Minä nägin, ükš oli tuai. Ruačarves Gromovan parden veda oli smotrakal. Oli venäläine smotrak oli. Šid minä kačuin ja küzin, minä sanun, mikš nämä on pandu. Šid hän mile sanui, häl oli ükš savak kädes, ku tušt ei voinu pidädä, tužes häl oli mär. Hän sanui, sentäi on, sanu, što mile tulou, sanu, palstas palstai veda just ajada, sanu, minä en, sanu, ümberellä, sanu, a kohtali ajan, nouzen, sanu, hot' mittei mägi, sanu, ei sukš tagaze piäi, sanu, pagene. Se karv vastadau, sentä pidetti. Nu, muiden karv ei pädenü, se pedran vai, ku se oli kova karv. Se oli libed i kova karv, pedran nahkas pidetti.